ये अभी आ रहे हैं, मेरा पीछे में भी आ रहे हैं। हम लोग भी उस साइड तरफ जाएंगे। अभी जाएंगे दूसरे साइड तरफ। ऊपर साइड तरफ अभी काटने जाएंगे हमारे जीबी साहब। अभी साइड में कितना व्यूज अच्छा है, आप देख सकते हैं। हमारा राइट साइड में खेती कर रहे हैं, एंड व्यूज को देखो, कितना नज़ारा अच्छा है। सो आगे में एक ग्रुप गया है और मेरा पीछे में भी एक ग्रुप है। सो बाकी तो इधर काटने लग गया क्योंकि हम लोग पीछे हो गया था। सो हम लोग आगे जाएंगे, आगे से आएंगे अपने गांव साइड तरफ। तो पूरा क्लीनिंग करेंगे ये सब, पूरा जंगल, जितना जंगल है काट देंगे। रोड साइड में जितना है सब काट के जाएंगे आज। बने रहिए, वीडियो पूरा मज़ा आने वाला है। अभी से लेकर पूरा मीटिंग टाइम तक वीडियो आपको देखने मिलेंगे। यहाँ पे पूरा रेस्ट कर रहे हैं, यहाँ पे तंबाकू खा रहे हैं। पूरा साइड तरफ अभी पूरा काटने लगे ये लोग। One week later. अभी हम लोग जाएंगे ऊपर साइड तरफ, ये हमारा दोस्त का घर में। सो फाइनली अभी हम लोग घर में पहुंचने वाला है। ये तैयारी होगी क्योंकि आज सीएम आएगा, सो आएगा बोल के बोल रहे हैं। सो इसीलिए ये तैयारी में जाएंगे। सो मैं भी हूँ साथ में। अभी भाई गमछा लगाने वाले हैं, देखेंगे, वो फर्स्ट टाइम लगाएगा शायद। A few moments later. देख सकते हैं बॉयज लोग कैसे गमछा लगाते हैं, वो भी दिमासा ट्रेडिशनल स्टाइल में। सो अभी भाई यहाँ पे गमछा लगा रहे हैं। देखो बॉयज लोग का फिटिंग। इन तक। तो आज का प्रोग्राम बहुत खतरनाक होने वाला है, क्योंकि आज बहुत, मतलब, दिमासा का जितना सीएम, ईएम है, सब आएंगे। बने रहिए आप लोग। A few moments later. तो यहाँ पे पूरा हम लोग तैयारी होते होते बहुत लेट हो गया था, क्योंकि हम लोग आने से पहले ही हमारा सीएम साहब आ गया। सो यहाँ पे हो गया ऐसा। ये देख सकते हैं नज़ारा पूरा। पूरा अभी हमारा सीएम साहब भी अभी स्पीच देंगे। Ode nisi maya jang dir dera haiklaiba, Dima Hasao Autonomous Council ni EM gedema Projit Hojai, ode Bharatiya Janata Party ni district president, ode planning board ni bo vice chairman gedema Donphainon Thaosen, ode jini council ni EM Samuel Changsan, jini council ni EM Nipo Hojai, jini council ni EM Nojit Kemprai, ode jini council ni EM Biswajit Daolagupu, ode jini council EM Bijit Langthasa, ode jini council ni MAC Diung Ramhang di thayaba, gedema Nobojit Hojai, ode jini principal secretary, ode jini party ni GS gedema Jegrupali Langthasa, ode jini Dima Hasao District BJP ni Mahila Morcha ni President Purbita Johori, odehe BJM ni Secretary, Vice President Ujala, ode gibin gibin sgang ha EM jahi thangyaba Khaisodao Thaosen, ode jini sgang party ni hoja jahi Mondol President jahi thangyaba gedema Joyento Nunisa, ode ebo haphai ni Mondol President Mithunjoy Langthasa, ode gambura rao, khrao rao, mama rao, baba rao, dini ni program raojuma bo galangma, hamjaoma khasaoma bo nisini galangma, ar nisini kharima khe wanglangma, ode dangma, Ar dangma bangbi kho, odebani gibin hala, khrip khe bo ang hamjaoma khasaoma lari ladu, thikhabo specially jini hospital, khrip mithidu, hospital nangdao thao, habsao dongmane, madai rao mapha sangsayadu, thikhabo dongba hala, hospital nangdao thao, wa nangyaba, dangba ha ang dain du jang dangma nangdu, thikhade dangyaba contractor khe ebo daisa phailakha de hamjaoma nangsidu. Khrip raijirao mithima, ani hamjaoma khasaoma urima. Odehe jini, khrip mithidu, sgang bridge khabai dongba. Government sorkar riyaba khe hamsi dangyahi, sorkar naisuyahi, EM rao naisuyahi, CM rao naisuyahi. Nisi buduglao jang yaokhrai maiba, Hajatsa bridge, bugu dangyaba contractor khebo era phaimane ang bihaladu, bubo time bri jang blaiba, ode Hajatsa, ibo haphaya, aspa naroi rao phaikha thikhabo, dongma jimane, dongphan jistan giri, officer rao phailathing, ba gibin gibin hainsi phailathing, bo dongma jima giri, uliba IB fishery department phang dangyaba contractor rao bisi gatham khe, era phaikhade hamnang chang bihaladu, ode era organizer rao khe, kamsa khrip ne labu dada, labukhade hamnang chang bihaladu. Hai era contractor bo ibisi Hajatsa khe chana dauriba ha, ibisi bo yaodong bo. Ibisi dangya thikhala, Diben Thaosen ne se yaokhrai gabai dang, la yaokhrai maiya muni sibo. Na bide, Diben ni yaokhrai gabai khila maine khida nise. Na ule yaokhrai lana nangya. Dei, sibo. Niranjan Hojai bo dongkho. Langthing Jibuni Niranjan Hojai, Diyungbra ni niya, se Niranjan Hojai goron thong jalai masko. Bubo era phailakha da hamdong nang, bujabkha hospital dangyaba, dainduwa hospital blai riyaba, lailangyaba bar haji goron khabro bisi, lailangyaba bar haji goron dada mogo, bisi blaiyaba go. Obani rajirao, nisila bo duba, nisin bol jani jing bo dangba, jing rang rihaba, thikhabo dangyarao bo dangma nangdu kho. Niya khade subida maiya du. Odebani ang khrip daga bo ridu, le man soman. Irina nira nunggu. Kado ya. Kado. Thikhala rajirao phinsi yaopha. Turi ya khala hamdong nang thikhala ladu. Thikhala gibin khe la khrip jini EM rao, riba rao, hamsi hamsi party ni hoja rao thilangkha. Ar ang bo gibin uli bada mala thilangma nayakha. Nisi khrip mithidu, jing maithai 7 ha naji dangkha. Ode malai maithai jang 60 ha naji khlaikha, jini Langthing Jibu khe. Odebani ani maya dong. Odebani ning ang khrip thikhabo nisi khe bo thiba. Hajatsa madai wabo ang thilangba. Nisi dikhabo, diyakhabo, Projit Hojai ne ang EM rima thi thiba na thiya? Ang rikha na riya? Uli baba ang thiba Langthing Jibu ha, sgang ha, council ha 28 seat jadu. Ode 14 EM dong, masi CEM, masi chairperson. Kuli baha, Langthing Jibu haphai ni khe, muchikhali bo, constituency mabri ha, EM ba daitho maiya, BJP sorkar ha, Debolal Gorlosa ni sorkar ha se, Langthing Jibu ni sipung ni maiya, Langthing Jibu ni sipung vote dudada EM biri maiya ba, jini BJP sorkar, Debolal Gorlosa ni sorkar ha se mairi ba, aju dong de. Nisi ska Mohindra bo diba dong laba, na, Purpulo bo diba dong laba, EM ning maiya, khamtha naning khampha phiya, khamne naning khampha phiya, thikhala, braha nisi taman khuina jang hamjaoma khasaoma riphuma. Ko ulini sa iphai laba, thikhabo jai hok, Langthing Jibu duha, Langthing Jibu Dima Hasao khrip jadaodu, bokhe nisi nuphalangdu, bokhe khrip khajenba niya, nisi khrip bo saikho, khrip bo gajaikho, boni yaona nisi jarni yaosimani bol jang, nisi saber, odehe, nisini yaosimani vote, ane bede saberba, mlai nibo ulin saberin phaiphablaiba. Thikhabo, nisi bakhalibabo yaokhrai phakhani saberphnangba giri, bakhalbabo hospital saberphnangba giri, bakhalbabo nisini mobile tower neklai saberphnangba giri, bakhalbabo current neklai saberphnangba giri, bakhalbabo ji neklai saberphnangba giri, bakhalbabo nisini noh bsa neklai saberphnangba giri. Duha se nisi saberphnangba ajorao adairao. Ar jingbo baodu, jing duha ilei nisi power riyaba, jini power ribalai ning, nisi sgang vote dophablai phaiba se. Ha, odebani, jina musi giri, jina bisar dong, nisini bol jang se, nisini maithai khe se jing riba. Jini duty se ebo, nisini maithai khe se jing sophai riba. Sgangni EM, CEM rao sophai riyaba, jing sophai ridu. Jing maya dong, jing hathanni khusi dangma baodu. Sgang ha nisi mithidu, Basabari phang Hajatsa susi sophaiba ha, yaokhrai bondoni gaja se. Maithai phrong khe slaima, oraning maiba, maya slaima, rang khisa khisa rima, bokheni sijilaima dongma. Jabo jini nolai sarao, lim gilim gasa ha, thangba phaiba, den thining dukhu jare. Thikhabo jini Wadrengsa phang lahi, era Hajatsa susi, jing yaokhrai phakhani opening khlaitharkha, bo maithai 50, 60, mutsibo dophama nangyakha, repairing khlaima nangyakha. Madai khasao dada, mutsibo jigidi bar haji chaya thikhala. Ar duhabo, Hajatsa phang lailang dadabo, Wajao bridge bo dangsaidu, ode gibin gibin bridge bo sanction jatharkha duha. Ar duha jini Jidambra phang Durun susi ni bo government phaisa rikha, ode jini jing khusi suru khlaiphaikha, dangba suru khlaima, ebo busuni bisaning blaima bo lama khebo. Uleba khusi khe jing dangphalangdu, ar duha ebo lama de KK road khe, mlai sing dada, photo nisibo bo dokha, EM CEM bo japhalangnaikha, ajorao adairao. Uli jabana jaya sgang ha. Thikhabo duha KK road, sgangni KK road bedehe, duhani bedehe. Ha, duha Wajao susi lama hamdu, hamphalangdu, slamphalangdu. Ibude, kathai gagda belai sini go ajorao jin baothai de. Duha sanction jakha, 4000 crore, Dima Hasao ha, jing lama dangmani maikha. Uli baha 1 number, Khalason to Khepre, Khepre to Bongkhai, Bongkhai to Thimbung, Thimbung phango ira ha, ira supla phaima kho. Ibu nable charging dina foundation stone kayaba ha supla phaima kho. Lama ren giniyaba, Maibang gitla ren bri, ibu ren giniyaba. Go ibu, here labuba, nisin yausman vote labuba. Modi riyaba, Hemanta riyaba, ode jini bisar dongba, nisi vote duyaba, labuyaba, ajoro ode. Sgabo nisi vote dumana duya. Na ane se first time dujenba, na BJP ne first time dujenba, na Purujit ne first time dujenba. Vote la sgabo duphablaiba se, sgabo nisi Jini de just bo CEM sir ni yaojang inauguration khlaidama, buni yaona jini BLC rao ne daitho rina, ode BLC rao ron phalai langnang, ode silangdu sarla, odebani mainang khrip bo nan maiyama. De lab phalai lang, phai phalai lang. A few moments later. होना, लाइन पर पूरा कर, ऐसा करना चाहिए था। देखो कैसे खाना दे रहे हैं यहाँ पे। कि नहीं मिला? नहीं मिला? ठीक है, ठीक है। A few moments later. So अभी DJ night start हो गया अभी। So अभी देखो पूरा नज़ारा, आगे में लोग नाच रहे हैं, enjoy कर रहे हैं मैडम का गाना को। So आप लोग बने रहे, पूरा night enjoy। मैं भी नाचने वाला है आज, मन करते बहुत। अभी थोड़ा रात होने के लिए हम लोग wait कर रहे हैं। घर जाके दारू पियेंगे, उसके बाद नाचने आएंगे दोबारा एक field पे। अभी एक यहाँ पे नाच रहे हैं यहाँ पे। पूरा बहुत। बॉयज भी पूरा आ गया स्टेज पे। गाना ही ऐसा है, सबको खींचने वाला गाना ही है। तो सब आ गए अभी। ओ, आ जाओ, आ जाओ भाई, सब भी। ऐसा तो काली पूजा में भी होना चाहिए। बहुत मजा आ रहा है अभी, बहुत। एंजॉय करो, सब भी एंजॉय करो। हम लोग हमारा MAC साहब को रिक्वेस्ट करते हैं, दोबारा सेम काली पूजा में भी एक प्रोग्राम चाहिए। तो जितना अभी यूथ है, सारा लोग का वोट आपका पास में जाएंगे। अगर आपने काली पूजा में ऐसा ही सेम दे दिया तो, सो हम लोग आशा करते हैं आपको देने के लिए। जो भी काली पूजा में ऐसा देंगे पूरा सेट, तो पक्का हमारा वोट उसी में ही जाएंगे। तो हम लोग आशा करते हैं अभी का MAC को। So enjoy, let's enjoy. Ri jingjang, malah seni layu bagiri. तो अभी पूरा गर्ल्स लोग पूरा नाच रहे हैं अभी, पूरा एंजॉय। मैं भी मन कर रहे बहुत, लेकिन वीडियो जो उठाना है, तो इसीलिए मैं थोड़ा रुक गया। मैं भी बाद में नाचेंगे पूरा, वीडियो बंद करके। सिंगर भी मस्त गरम है। बहुत अच्छा अच्छा गाना है, इसने गा के सुनाया और हम लोग भी बहुत एंजॉय किया इसका गाने को। तो अभी हम लोग का वोट इस पे जाएंगे अभी पूरा। Sejari.